Римма Калининалӧн семьяын рукоделие дынӧ радейтӧм мунӧ ӧтік поколеннёсянь мӧдік дынӧ. И ежели одзжык гӧрдззылісӧ дзир паськӧм, то ӧні быдкодь рӧма суниссэзісь петӧны бытшӧм чачаэз. Челядьысвӧ всё равно интереснӧ вот эна игрушкаэсӧ кернытӧ, потому что оз жугасьӧ, небытикӧсь, и миссьӧтны можно. Вот рытнас бӧра миян воас это, диванчик учӧтик. А сэсся эттшӧм мебельсӧ Римма Фёдоровна козьналӧ челядёккезлӧ. Сылӧн нучаткез радейтӧны ныӧн орсны буржыка, нежели небӧм чачаэзӧн. Домашняя мебель лучше, потому что покупная очень, ну, быстро ломается, а домашняя очень долго стоит. Лучше всего это, что сделано своими руками. Тӧв пондӧтчикӧ рыттэс кузьӧсь, этасянь гӧрдззисьӧ быд год. Эмӧсь инькалӧн гортас и кӧркӧся гӧрдззӧмторрез, эмӧсь серӧтӧм картинаэз. Эта картинка, это вот последняя работа за прошлый год. После Нового года уже кери, но вот 43 дня ушло, но каждӧй вунӧн кытӧнкӧ 15-20 минут, полчаса, потому что сунисоккесӧ ӧддьӧн унаись ковӧ вежнытӧ. Аслас кужӧммезӧ Римма Фёдоровна велӧтӧ и нучаткесӧ. Ыджытжыккес кужӧны ни гӧрдззыны и серӧтны, а учӧтжыккес дзир думайтӧны кутчисьны эна уджжез бердӧ. Я хочу научиться всякие картины вязать, ну, как бабушка. Кужись киэз пыр адззасӧ ас понда удж. Тӧвся кузь рыттэз позьӧ чулӧтны пользаӧн. Эд эттшӧм ас киэзӧн керӧмторрес керку да челядёккес понда медбур козин. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.